Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe Ɓoggel Smart, on calminaama, on njuuraama, on nduwanaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Oɗon njaafnee e wayrude waɗde vidéo ji. On mbeltanaama. Vidéo tokoso tan e dernière mise à jour uji ɗi WhatsApp waɗi, baɗɗi important. Ɗi ngannduɗaa ne fota waawde naftude gooto fof, kala kuutortooɗo WhatsApp. WhatsApp officiel noon toujours kaalanmi. Mi haalani jogiiɗo WhatsApp GB walla WhatsApp Plus walla ko nanndi heen. Kaalanmi ko WhatsApp officiel mo ngannduɗaa ko WhatsApp, WhatsApp. En njahat jooni e nder WhatsApp. Première mise à jour mo njiɗɗen hollude ko sen naati WhatsApp comme ni Sicuritalia. Voilà, comme oɗo numéro jooni, mi winnda mo message, exemple. Ciao. Mi windi mo message, message o yehi, téléphone o nan, no njii message o soni. Mais mi windi, mi gayni, mi ƴeewi won ko njuummi e ko mbindumi ko. A ñoƴƴat message, kilka ɗeɗo toɓɓe tati, ma o hokke modifié. Après, sa ala mbaɗa modifié. Ɓe woto ɓeyɗan walla woto ustuɗa hen. Ciao, dottoressa, oggi, walla jiɗɗa fof. Voilà. So jiɗɗa fof ɓeyda hen. Alors, exemple, jooni sa neldi, o wima mbiyata ka jiɗɗo waɗde modifié, mbaɗa ok. Kono noon, paamon kam ma windu les message o ko baɗɗo modifié, mbaɗaɗo modifié. Kono kam waɗi modifié, on njii. Ko mbinndumi naata ko, ko mbinndumi jooni ko différence o. Voilà. Mise à jour goɗɗo o ko. Voilà, mise à jour goɗɗo o ko par appel vidéo. Mi waɗa lancé appel vidéo, njiyon. On njii ɗo jooni mi waɗi lancé appel vidéo. Oɗo signe mo njiyoton ɗo hen, nani holluma téléphone, yawa transféré. Hakkunde Bluetooth o e appareil téléphone o, signe gonɗo ɗo noon. Voilà, mi waɗa mo croisé jooni, njiyon. Oɗo signe, mi waɗa mo croisé, ndaaron, ƴeewee, mbatta hakkille. Voilà, mo war normalement. Voilà, oɗo signe moni. Mo sikki on njii mo. O yi, mi waɗi mo croisé jooni. Oɗo signe, sa kiliki mo, yo mi kilika mo ndaaron. Ko hokkata on. So mi kiliki mo ɗo jooni, écran téléphone am yehi e mo kal, appel noddumi o. Voilà, a yii, so wiima ko ya neldu directement. So aɗa yiɗi écran ma, nelda ɗum mbo kaaldata o. So woni ko poɗɗo réglande ma e téléphone ma huunde, réglande ma e téléphone ma huunde, wima naat ɗo, naat ɗo. O wawa même de kam ne naata comme no TeamViewer ni. TeamViewer oɗon nganndi aɗa wawi naatde aan ngona e réglude ɗum hay so ko en distance. Ɗo jooni mi waɗa, mi yaltina écran o, njiyon, ndaare téléphone goɗɗo mo noddumi o, appel o nani. Voilà, so on ndaari appel o nani, ƴeewee écran téléphone am o, ko yaltata ɗo écran téléphone am o, kañum yaltata ga, parce que koye WhatsApp woni ɗo jooni. WhatsApp waɗi mise à jour oɗo. Aɗa wawi haaldude neɗɗo, ndokka ɗum yiya écran téléphone ma. So won ko jiɗɗa waɗde ɗum expliqué, ndaara. So won ko photo jiɗɗa hollude ɗum, walla won vidéo jiɗɗa hollude ɗum, yiya. Peut-être vidéo son ne wawi wasde yaade, mais so woni ko ɗum ɗo, mboɗo jorti ne wawi taw son ne yahani, mi waɗan ɗum essayé. Kono photo ji kam, joomum yiyat normal. So won application kadi jiɗɗa hollude ɗum, waɗa ɗum expliqué, ko ni waɗirte walla ko ni waɗirte. A nani, on njii. Kala ko mbaɗmi ɗo e téléphone am, mo kaaldanmi o ne yiya. Voilà, téléphone goɗɗo mo noddumi o, appel vidéo, omo yiya kala ko mbaɗanmi ko fof. Voilà, so mi naati YouTube Studio, on njii YouTube Studio yaltat kadi, application mo nani mi arat. So mi yehi bannge goɗɗo kadi, on njiyat fof. Voilà, comme oɗo application jooni bo kilimmi, on njii application holle. Oɗo application noon, peut-être même waɗa e makko vidéo. Oɗo application ko nafoore meere, holko nafata? Application oɗo nafata ko saɗi rendinde vidéo ji. Aɗa jogii taƴon taƴon vidéo ji, après saɗi rendinde ɗum ma, ma o naftu waaɓe no Malik en ni. Voilà, mboɗo sikki en paami ko ɗum ɗo wonno ko njiɗnoomi hollude on. Dernière mise à jour uji WhatsApp waɗi, ɗi ngannduɗaa ne mbaɗi important no feewi. Haade balɗe, inchallah, ma en ngartu e vidéo ji goɗɗi quoi. On mbeltanaama, on njuuraama, on nduwanaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere.